كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Бугюн, Аллагь буюрса, къардашлар, гьадис аль-къудусия деп гьадислер булар. Маънасы Аллагьу Тааладан, сёзлер Пайхаммарыбыздан алейгьиссалату вассалам. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال. Барыбыз да негет этдик Аллагь учун шу межитде тургъан чагъы заман иътикаф этмеге, суннат. Мен негет этдим суннат иътикаф этмеге. Сонг негет этдик бугюн биз англагъан зат булан, билген зат булан болагъан чагъы къадар амал этмеге ва башгъалагъа да уьйретмеге, етишдирмеге, иншааллагь. Бугюн эсгережекмен зугьа намазны гьакъындан. Зугьа гюн чыкъгъан заманда къылынагъан намаз. Эртен намаздан сонг заман гетип, тюш болмагъа бир ярым сагьатдан къолай къалгъан заманда, шу аралыкъда къылынагъан намаз. Гюн чыкъгъан сонг тюш болмагъа ярым сагьат къалгъынча къылып боласан шону. Неге шо намазны суннат этген Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам? Кёп аз адам бар бу намазны къылагъан. Неге тюгюл эсе, адамлар ишге чыгъа, ишге чыкъгъан сонг дагъы бёлюнме сюймей, обед болмай туруп. Шо намазгъа нечик уллу зувап бере Аллагьу Таала. Дюнья якъдан да ва ахырат якъдан да инсангъа нечик пайдасы бар, ону да англатажакъбыз, иншааллагь. Шу ишни вакътисинде бёлюнюп, Еси яратгъан Аллагьу Таалагъа бир заман табып болгъайына бир 5 минут айрыча. Сонг бугюн эсгеребиз, иншааллагь, намазны къаравулламакъ. Гьа, бир намаз битип, бириси намазны къаравуллап, еринде къарап къалмакъ. Узакъда узрулу иши болмагъан сонг, узрулу иши бар адам межитде олтуруп, туруп да болмай. Бу, масала, бир вакъти намазлар бар, гьали маркача намаз, яссы намаз болгъунчагъа. Кёбюсю аз заман да бар, уьйге барып гелме чагъы заман да ёкъ. Лап Аллагьны кёп сюеген валилери, яхшы къуллары шо вакъти булан бек пайдаланма сюйген. Гьатта дюньяны ишлерин сёйлемеге де сюймей болгъан, сёйлесе де ачувлана болгъан. Шу маркачаны да, яссы намазны да арасы шончакъы да сыйлы вакъти эди. Дагъы заман тапмадынгмы магъа шу дюньяны ишлерин сёйлемеге, гьали шу вакъти болмаса деп ачувлана болгъан. Неге, татывун, шо затны англагъан олар. Гьали къарагъыз, къаравуллама намазны да арасы. Абдуллагь Амруну уланы айта, оьзюгер Аллагь рази болгъур, экисине де. صلينا مع رسول الله, биз Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам булан маркача намаз къылдыкъ, дей. فرجع من رجع وعقب من عقب. Намаздан сонг къайтагъанлар къайтды, дей. Олтуруп къалгъанлар къалып къалды, дей. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم مسرعا قد حفزه النفس. Пайхаммар да алайса гетген болгъан, гетегенлер булан. Къайтып, тыныву да бир талгъан адам йимик болуп, алгъасап гелген. Шолай тыныв ала туруп, алгъасап гелди къайтып. وقد حسر عن ركبتيه. Оьзюню, булай, араплар халатлар гие чи дагъы, халатларыны шо тобукъларын йимик гётерген, дей, алгъасамакълыгъындан, бир чалт юрюмеклигинден онгайлы болсун деп. فقال, гелип айтды, дей, булагъа, олтуруп къалгъанлагъа: أبشروا, сиз сююнюгюз, сизге сююнч. هذا ربكم. Къарагъыз, булагъа болгъан сююнчге. Сав дюньяны ичинде Пайхаммар гьалланы шолагъа биринчи сююнч бере тура. Шо къалгъанлагъа. Муна гьана Есигиз, дей. Муна гьана деп ювукъ алсын юрекге Аллагьны деп. قد فتح بابا من السماء. Кёкге багъып бир къапу ачгъан, дей. Кёкден бир къапуну ачды гьалланы, дей. يباهي بكم الملائكة. Сизин булан, сизин гёрсетип деп айта. Сизин, сени де, ону да, Агьматны да, Ибрагьимни де, бирисин де. Малайиклерине къувана, йыбана: «Къара мени малайиклериме, къулларыма», — деп айта, дей. «انظروا إلى عبادي, къарагъыз мени къулларыма, قد قضوا فريضة وهم ينتظرون أخرى. Бир оьзлеге салгъан борч намазны этип, башгъасын къаравуллап токътагъан», — деп айтды. Гьали гёрдюнг, нечик уллу, уллу зувап ала къоймакъ бар. Янгыз олагъа тюгюл чю, гьали гьадис Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта буса, бугюн бизге, бугюн айтмаса да Расулуллагь гелип, шо бугюн де шо амалны юрютюп болагъанлагъа шулай зувап бар экенин, шулай Аллагьу Таала сююнегенин билдирди Расулуллагь. Сонг да къарагъыз, Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассаллам нечик жаны сюе болгъан, жаны авруй болгъан муъминлеге яхшы затны билдирмеге, англатмагъа, шо гьалда алгъасап гелмеге. Гьа, яхшы намазгъа баргъанда айтып къоярман деп къоймады. Шо англатды барысы да. Шо токътамакъ нечик сыйлы зат экен. Аби Гьурайрат башгъа гьадисде айта, رضي الله عنه، أن رسول الله, Аллагьны элчиси, саллаллагьу алейгьи вассаллам, айтды деп: «الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مصلاه». Аллагьны малайиклери сизден биригиз оьзю намаз къылгъан сонг, намаз къылгъан еринде тургъан чагъы заман, малайиклер дуа эте, дей. Неге? Аллагьу Таала билдирди чи сююнегенин о малайиклеге. Шо малайиклер дуа эте дей. Шо адам шо олтургъан еринде намазы бузулуп къалмай туруп, намазы бар чагъы заман межитде олтуруп турса да, дуа этип тура: «اللهم اغفر له». Аллагьым, шо адамдан геч деп. Малайиклер. «اللهم ارحمه». Аллагь, сен шо адамгъа рагьму эт деп. Бизге гелеген бары да балагьлар кёбюсю де гюнагьларыбыз, къайгъыда, ойда, ишде, талмакъда, къавшалмакъда. Шо гюнагьларынгдан гечилмек себеп бола буса дагъы затлар инсангъа. Аврув да, бары зат да. Рагьмат этсе Аллагьу Таала, рагьмусу булан бары зат эте. Шолай авругъан заманда, къыйын болгъан заманда межитлеге гьали адамланы барма къоймай тюгюлмю, къарагъыз. Гирмегиз межитлеге, базарлар бар, стадионлар бар, футбол ойнайгъан ерлер бар, толгъан, тыгъылгъан. Именно шо межитлер бегитигиз, бегитигиз, бегитигиз. Я бары ерде порядок этип гел, шолай бары ерге сал низамны. Межитлер шо аврувланы гётереген ер. Аллагьгъа дуа этмек булан, Аллагьгъа тилемек булан, яхшы затгъа жыйылмакъ булан. Тазалыкъны юрютме ярай, юрютме де герек. Наслыкъ бир ерде де ярамай, уьйде де ярамай, базарда да ярамай, шагьарда да ярамай, межитде дагъы да бек ярамай. Неге? Межит тазаланагъан ер. И тазаланагъанлар, тазалангъанлар гелеген ер. Межитге кёбюсю чирик адамлар гелме де гелмей, о футболну ягъа ойнайгъанда йимик, бириси затларда ойнайгъанда йимик. Межитге гелегенлер бары да бютюн башын, къолун жувуп геле. Таза адамлар геле. «فيه رجال», Аллагьу Таала Къуранда айта, межитлер, алай межитлер, оьзюнде эргишилер бар. «يحبون أن يتطهروا», оьзлер таза болма сюеген, тазаланма сюеген. Чархына гелеген нас затлардан да ва ругьуна гелеген, нафсына гелеген нас амаллардан да, нас хасиятлардан да тазаланма сюегенлер гелеген ер. «والله يحب المتطهرين». Аллагьу Таала тазаланагъанланы шолай сюе деп айта. Гёрдюнг? Шолай аврувлар яйыла буса, межитлерде ахырынчылай яйыла. Бары да ерде яйылып битген сонг, лап таза ер межит. Аллагьу Таала сынап къарай адамланы, не эте экен булар? «لا يزال أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه». Сизден биригиз, гьадисни ахыры, оьзю намазында саналар деп айта, шо адам намаз къылып турагъан чагъы саналар, «ما دامت الصلاة تحبسه», шо адам намазны къаравуллап тургъан чагъы заман межитде шо адам шо намаз къылып турагъан зувапны алар деген. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Олтуруп, субгьаналлагь, альгьамдулиллагь деп турасан, намаз къылагъангъа болагъан зувап лап уллу зувап. Дюр чю. Ончагъы намаз къылмагъа, нече сагьат ярым, ясы намаз болгъунча намаз къылма тарыкъсан, масала. Рагьатсан. Шо межитде болмакълыгъынг, табулмакълыгъынг, шончагъы намаз къылып турагъандан кюйде зувап аласан. Уьйде алмайсан. О саялы алимлер айта, биз Расулуллагьны заманында, дей, асгьабалар, неге баракаты бола эди илмуну, олар межитде охуй эди деп айта. Межитлерден тайып, охув, илму мадрасалагъа чыкъды, дей. Баракат аз болду, дей, неге Аллагьу Тааланы уьюнден чыкъмакълыкъ болду, дей. О баракат мадрасада болуп болмай эди, гишилер. Сонг дагъы да баракат, дагъы да, дагъы да бек аз болду, мадрасаланы къоюп, адамлар интернетге, телевизоргъа багъып алгъанда, ондан таба илмуну алагъанда. Бу англанмай, мадрасалар болма ярамай деп. Мадрасалар болма тарыкъ, тек межитлерде болагъан зат токъталмагъа бир заманда да ярамай. Межитлер герти муъминлени чыгъарагъан ер. Гертиден де баракаты къаймакълап бек болагъан ер. Межитлеге гирип уьйренмеген адам, о мадрасаларда нече охуса да, о татыв, баракат алмай. Неге тюгюл эсе, герти адам, мадрасада герти кюйде охуйгъан адам, «ورجل تعلق قلبه بالمساجد» деген. Къыямат гюн Аллагьу Таала сююнч берген, салкъынлыкъ болажакъ. Адамлагъа салкъынлыкъ болмайгъанда, бир нече адамланы санагъан, шолардан бириси юреги межитге байлавлу болгъан адам. Мадрасагъа чыкъгъан буса да, юреги межитде болма тарыкъ. Неге? Жамаат намазы. Гьар басгъан абатынгда межитге барагъан, гёресен, межитде олтургъанынгда, межитден къайтагъанынгда, бары да зувап болуп тура. О буса ахыратынга уллу хазна. «ما دامت الصلاة تحبسه، لا يمنعه أن ينقلب», дей, «إلى أهله إلا الصلاة». Шо адам агьлюсюне, яшларыны янына бармагъа къоймайгъан зат бир зат бар, дей. Шо намаз къаравулламакълыгъы, дей. Ай, мундан англата, барыбыз да биз сюебиз агьлюлерибизни янына барма, яшларыбызны янына барма, я бираз да чай ичгели алмагъа. Шу бар затдан не зат гери урду мени? Намаз гери ура буса, дей. «لا يمنعه», эгер шу намаз къаравулламакъ буса, дей. Амма межитде туруп, биревню терезесинден къарайым, гьали межитни терезесинден биревню уьюне къарайым деп, я да биревню ичине алайым, ондан туруп, олай затны къаравуллайгъан адам бу зувапны алмай деген затны англата. Шу именно шу намаз саялы Аллагь учун токътаса, шолай уллу зувапны алар деген. Гьатта Абу Гьанифа мазгьабдагъылар деп айта имамлары, алимлери, Ибну Абидин эсгере оьзюню гьашиятында, биринчи мужаллатда, 415-нчи бетде, намазны къаравуллап токътап турагъан адамгъа гирип, гьатта салам бермек яхшы тюгюл деген, карагьат деген. Шу адам как бир намазда деди чи, намаз къаравуллагъан адам намазда деди. Шу намаздагъы адам йимик шогъар эдеп этип къоймакъ деген. Бизин мазгьабда, Шафии мазгьабда ёкъ бизде. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу амаллар сыйлы амаллар. Бугъар сабурлукъ этгенлер, муну юрютюп болгъанлар уллу адамлар, асил адамлар. Оьзлеге муна шулай Аллагь рази болагъан, малайиклер сююнеген, малайиклер дуа этеген. Шулай адамны къабуру да нурланмай, шулай адамны ахыраты да яхшы болмай кимники болажакъ? Аллагьым, есим, ошамагъа шолагъа бизге насип этсин, я Аллагь. Озокъда, бир-бир межитлер бола. Гьали барсанг, бир токътап болмайгъан. Я да межитден чыгъарагъанлар да бола, чыгъыгъыз, ябабыз деп, намаздан вакътиде. Бир-бир межитлер бар, бир простой, алдынгы межит, бир покой бар. Ичинде гирсенг, оьз башынга чыкъма сюймейсен. Оьзюгюз къарагъыз, валлагь айтаман, оьзюгюз къарагъыз, сынап къарагъыз. Жума гече де яссы намазны вакътисинде межитде къалып къарагъыз. Бир аз заман. Нечик шу дюньядагъы бар затдан юрегигиз бир айрылып, бир къарап алайса, бир гьал геле. Къырда ут, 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 машинлер айрыла. Бир олтургъансан тишинада. Уьйге барсанг, телевизор дейсен, интернет, телефон дейсен. Бир къарап алсанг, бир башынг айрыча ял алып къоясан. Болсанг шону эт. Заман-заман, заман этип къарасакъ, иншааллагь, татыву бир гелсе, дагъы да узатарбыз. والحمد لله رب العالمين. Гьали зугьа намазны гьакъындан айтарман деген эдим. Суннат намаз, борч намазынг къылып, беш де намазынг къылып, оразанг да тут, гишиге этме зарал да, таман, барасан женнетге деп, бирев бар, бир де башгъа тюгюл, оьз-оьзюне билет алгъан чагъы да бола. Оькюрюп сёйлеме де сёйлей. Олай адамланы бир заманда да макътамагъан. Сен дюньянгъа бакъгъан якъда, дёрт тамым да бар, уьстюнде потологум да бар, магъа шу таман деп, гюнге ашама затым бар деп бирев токътамай. Гележегине, шу дюньясына, яшларыма дей, бетон этейик, абзар этейик, машин алайыкъ. Не билейим, арив затдан тоюп болмай дюньяны затларына. Ахыратгъа бакъгъан якъда нече де уллу бир сыравсуз болуп, бир де башгъа тюгюл, шо затлары стопроцентный бар зат оьзюню, женнетге бара алгъан чагъы да бола о затларын этгенде. Я сен не билесен, о затларынг сени Аллагь рази болагъан кюйде болгъанмы? Ярты болгъанмы? О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам суннат затланы этигиз деген. Аллагьу Таала сизден биригизни этген борчлары бар чы, борч затлары. Шо затларына къарай, шо затлары ярты буса, я шуну толтур, о зат ярты буса, оьтмейсен чи. Паспортда бир номери къыйышмаса да къаласан, таможнядан чыгъып болмай, я да бир ишинг этип болмай тюгюл. Борч затлар ярты болса, оьтмей олар. О саялы, я шуну бир этген яхшы суннатлары ёкъму экен, суннат намазлары дей. Шо затлары бар буса, шо затлардан алып, шо борчун ямавдай ямай, толтура борч намазларын. Шону йимик закат буса да, закатда ярты ари бир затны бары къалгъан буса, балики оьзю билмей, этген садагъаларындан алып шо закатын толтура. Борч оразаларында къалгъан ярты затлары бар буса, къарап, суннат оразалары бар чы, сыйлы гюн, Арафа гюн тутгъан, башгъа суннат айларда тутгъан, гьали олар булан толтура. А сен сёйлейсен, беш намазымны да къылдым, битди деп. Олай ярамай. Аби Дарда ва Аби Заррин радияллагьу ангьума, эки асгьаба айта муну, экисинден Аллагь рази болсун. Ан Расулиллагьи, Аллагьны элчисинден, саллаллагьу алайгьи ва саллам, аниллагьи. Муна бу гьадиси къудси деп айтагъан зат Аллагьу Тааладан деп айта. Пайхаммар айтды деп къоймады. Пайхаммар Аллагьдан таба, ай, Аллагь буйругъу булан именно шуну шу кюйде айтды. Азза ва жалла. Ибн Адам, гьей адамны уланы, деп айта Аллагьу Таала. اركع لي من أول النهار أربع ركعات أكفك آخره. Гюндюзню башындан дёрт ракаат намаз къыл магъа, мен сагъа ахырын мен гелтирермен, деп айта. Ай, ахырын, шо гюнюнгню не къыйынынг бар буса да, шо гюнгю проблемаларынгны мен чечермен, дей Аллагьу Таала. Мен къутарман шоланы, дей. Ёкъму проблемалар? Валлагьи бар. Дюнья якъдан да бар, ахырат якъдан да бар. Муну маънасы, къарагъыз, къардашлар. Аллагьу Таала бу гьадисде бизин чакъыра, гьей адамны уланы, деп. Гьар гьакъылы бар адамгъа шу намазны гьайын этмеге тийишли, деп айта. Шо гюнгю къайгъылары, шо гюнгю яманлыкълардан барысындан да парахат эте, деп айта Аллагьу Таала. Айта тура чы, гюндюзню башында дёрт ракаат эт, къалгъаны шо гюн болма болагъан затлар бар чы, балагьлар. Шоланы къайгъыларын барын да мен тайдырарман деп, Аллагь бойнуна ала тура. Ва сабабу залика, неге Аллагьу Таала шо гьакъда, шо кюйде оьзю бойнуна алып айта? Зугьа вакътиси адамлар ишге гиреген вакъти, деп айта. Гюн чыкъгъан сонг, тюш намаз, обед болгъунча. Ва кёбюсю адам шо вакъти хантав бола, деп айта, Аллагьу Тааладан, Аллагьгъа бакъмакъдан. А бу буса, шу ишни къызывунда къоюп, бар затны, 5 минут табып барып, намаз да жувунуп, дёрт ракаат яда эки ракаат деп айта имамлар. Азында эки ракаат болса, дёрт ракаатгъа чыгъарасан. Къылып намазда Аллагьны эсгерип, дуа да этип тура. Шо этген амалы саялы Аллагьу Таала оьзю этген затдан эсе яхшысы булан шо адамны къаршылай, шо гюн бары да къайгъыларындан, къыйынлыкъларындан сакълар, деп айта. О саялы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам зугьа намазда деп ат къойгъан. Салатул аввабин, Аллагьгъа бакъгъанланы намазы деп. Аллагьгъа бакъгъанланы намазы деп ат къойгъан. Борч намазны о этмесе, биле, бары да къоркъа, жагьаннам болуп къалар, оьле къалсам, лап талайсыз болуп къаларман деп къоркъа. А бу буса, айрыча адам юрегинде гьа деп Аллагьгъа бакъмакъ. صلاة الأوابين حين ترمض الفصال, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан. Шу аввабинни намазны лап да яхшы вакътиси, тюелер балаларын ичип айрылагъан вакътиси деген. Ай, гюнню къызыву болгъан вакъти шу вакъти, бек исси болгъан заманда уже балалар аналарындан айрылып, салкъынлыкъгъа бирге таймас уьчюн. О да дюр-дюр сагьат 10 битген вакътилери. Намазны къылма ярай, гюн чыкъгъан сонг, копьё къадар гётерилген, масала, гётерилгендокъ, масала, гюн 5-де чыгъа буса, ярым сагьатдан къылсанг, шо копьё чакъы гётериле, масала. Шу болса да, шуну бир артгъа салып къылмакъ яхшы. Къалгъан намазланы башында, вакътисинде къылмакъ яхшы чы. Эрте намаз болгъандокъ, тюш намаз болгъандокъ. А буну буса артда къылгъанынг яхшы деп. Биргине бир намаз бар. Яссы намазда жамаат тюшюп, артгъа салып къылына буса, жамаат булан яссы намазны да ярай артгъа салып къылмагъа. Лап да сыйлы вакътиси шо вакътисидир деп айта. Бу, шу намаз дюньяны къайгъыларын тайдырагъанда йимик, ва ахырат якъдан да кёп зувапны гелтире. Гьали биз намаз къылагъан заманда, дюньяда бир де проблемам болмасын деп къылагъан зат тюгюл. Намазны къылма тарыкъ биринчилей Аллагь учун, Аллагьны разилигин аламан деп. Къалгъаны дюнья затына да къурамсан. Дюньяда да къайгъыларым, къыйынларым болмасын деп этсе, о Аллагь учундан чыгъарылмай. Бир-бир адам бар гьали, бир, масала, мавлет эте бирев, дюр чю. Бир затгъа сююнюп эте, бир балагьдан къутулгъанны эте. Ва, балагьдан къутулгъан саялы эте о, Аллагь учун этмей. Я сени башынг гетгенми? Балагьдан къутулгъан саялы ашап-ичип, гьарам затгъа бармай чы о. Аллагьгъа шюкюрюн этме бара. Расулуллагьгъа салават салып, Аллагьгъа баракаллы дуалар этип, оьзюню макътавларын этме бара чы. Ичме бармай чы, ону гьаракъылар бир барагъанда, бир зат къутулгъанда, яш тувгъанда. Шулай бир англамайгъан адам бар бола. Аллагь учунлукъдан къара чыгъармай, чыгъара, Пайхаммар оьзю айта тура. Зугьа намаз бу дюнья къайгъыларына тайдыра, ва ахыратына да зувап гелтире. Оьзю Аллагьу Таала айта тура чы: «Къыл магъа дёрт ракаат намаз, шо гюнюнгню мен къутарман дей, къалгъан бар проблемангны». Аллагьу Таала айта чы ону. О затны неге сен юрегинге тутма ярамай, Аллагьу Таала айта буса? Дагъы да гьадисинде айта шу гьакъда Аби Зар радияллагьу ангьу. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة». Бу гьар гюн болагъан зат. Гьар гюн шу гюн чыгъагъанда йимик, гьар гюн шу зат янгыртылып тура. Гьар гюн гече юхунг гелегенде йимик, шу да янгырылып тура. Гьар гюн ашайгъанда йимик, шуну гьар гюн этме тарыкъсан. Гьа, бир ашап бир айгъа болмай чы. Шуну да гьар гюн къылгъан намазынг шо гюнге бола. Сизден биригиз эртен-эртели гьар бувун-бувуна садагъа тийишли шогъар этмеге дей. Аллагьгъа шюкюр этмекни англата бу ерде. Санларынг ишлей, къулакъларынг ишлей, гёзлеринг ишлей, бармакъларынг ишлей, тобукъларынг, бар терсеклеринг, бары да ишлей чи, алгьамдулиллагь. Май тёкмегенсен, бензин тёкмегенсен. Шогъар садагъа этмеге тийишли дей. Гьар гюн айыгъасыз биригиз шогъар садагъа этме тийишли кюйде дей. «وكل تسبيحة صدقة» дей. Акъча булан болмай янгыз садагъа. Акъчанг ёкъ буса, «Субгьаналлагь» деп айтсанг, гьар субгьаналлагьынга садагъа болур дей. «وكل تحميدة صدقة», гьар «Алгьамдулиллагь» деп айтгъанынга садагъа болур. «وكل تهليلة صدقة», гьар «Ла илагьа иллаллагь» деп айтгъанынга садагъа болур. «وكل تكبيرة صدقة», «وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة». «Аллагьу акбар» десенг, садагъа. Яхшы затны адамгъа айтып, уьйретсенг, шо да садагъадыр. Яхшы затны буюрсанг, яман затдан гери урсанг, шо да садагъадыр. Къара, барысында да садагъадыр деп тура. Онча затгъа садагъа, яни акъча болмаса, ёкъ буса, «Субгьаналлагь, субгьаналлагь, субгьаналлагь» деп нечакъы айтсанг, бувун-бувунунгну бир рашивге тазалагъанда йимик, шогъар шюкюрсюн этген боласан. «ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى». Гьали къара, шу къаркъарангны шюкюрсюн этген боласан эки ракаат намаз къылсанг. Шолардан барысындан да бютюнлюк этер дей эки ракаат сама къылсанг намазны. Шо намазны, биз айтагъан намаз ёну. Зугьа намаздан деген. Эки ракаат къылса, кёп затдан къутулуп гетер. وإذا صلاها أربعا, амма дёрт ракаатгъа чыгъарса шуну, эки ракаат къылып, салам берип, сонг бир дагъы эки ракаат къылса, كفته شرورا ومكاره كثيرة, Дагъы да кёп, кёп яманлыкълардан, къаркъарасы сюймейген затлардан дагъы да кёбюсюн сакълар деп айта шо намаз адамны. Айшат радияллагьу ангьа айта, 360, 360 шулай бувуну бар деп айта, сан санында, къаркъарасында шулай. Къарайсыз, муну медицина ёкъ бу кюйде, адамны бувун-бувуну санамагъа аппаратлар ёкъ. Тергесе де, шо Расулуллагь айтгъан зат ялгъан болмай. Шо кюйде бардыр деп айта инсанны санларында. Шо барысындан да садагъа этгенни зувабын алар. Дагъы Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шо гьадисни англагъан сонг, шо гьадис булан амал этип башлайым гьали, муна тангаладан башлап. Тангала айрокъда, муна айрокъда байрам гюн, сыйлы гюн. Къурбан байрам намазда къылып гелген заманда, уьйге къайтгъанда, гёз алдыгъызгъа алыгъыз шунда айтылгъан затланы да. Эки ракаат къылып башлагъыз, болса дагъы да дёрт ракаатгъа чыгъарарсыз. Иншааллагь, иншааллагь, Аллагьны рагьмусу булан пайдасын да гёрерсиз, гёрмеге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Магъа да, сизге де, ва бары да къарагъанлагъа да. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Бармы сорав шу гьакъда? Ракатланы отдельно, отдельно эки керен. Отдельно болса. Гьали. Зугьа намаз. Да, бары да намазлар, гьали, яссы намазгъа ошап къалмасын деп, дёрт ракат яссы намазгъа ошап къала, тюш намазгъа ошап къала. Гьали гече къылагъан витр намазда уьч ракат къылмакъ сюннет. Экини къылып, салам берип, сонг бирин айырып чыгъарасан. Неге? Уьчюсюн де къылсанг, бир маркъача намаз йимик болуп къала. Шогъар ошамасын. Тюш болгъунча. Гьа? Тюш болгъунча. Тюш болмагъа ярым сагьат къалгъынча. Гьа, вакътиси. Уже ярым сагьат, имам къалса, заманы гетген бола. Намаз чакъырма ярым сагьат бола. Ол гьакъ, гьакъ, бола туруп онларда. 11, 11-де. 11-ден геч къоймай къылсанг, шо лап 10-да, 11-инде арасы лап яхшы вакътиси. Онда вакъти онгайынг болмай буса, 9-да къылып къойсанг да ярай, 10-да къылып къойсанг да ярай. Къылынмай къалар деп къоркъамусан, ва уьйден чыкъгъынча къылып, гьали гюн де гётерилгенде къылып чыгъасан. Ният эки ракат да къылар. Зугьа намаз. Сюннет де. Сюннет. Сюннет буса да, гёресен, нечик Аллагьу Таала ондан сююндю, Расулуллагь сююндю, нечик огъар чакъырды бизин. Бир адам бар, я, сюннет ёкъ, башгъа, масала, ярайчы деп. Ата-ананг, масала, ата-ананг, Есибиз, яратгъан Есибиз Аллагьу Таала да бизден сююне. Гиччи пример ата-ананг. Сен ата-ананга бир аз яхшылыкъ этсенг, ишлеринг дюньяда алгъа барса, нечик сююне сенден? Аллагьу Таала бары да халкъдан бек сююне. Къыямат гюн сагъа гьукму эт деп айтса деп айта. Мен этейимми сагъа гьукму, яда ананг этсинми? Сени яшагъан яшавунга гьисап-суал десе, гьар адам сюер деп айта, Аллагь, сен эт деп айтып дей. Неге, шо анасы гёрсе, шо уланы этген затны бары да, анасы билмей чи ону бары да яман затларын, ону бир этген хасиятларын, этген бары да яман затларын. Анасы гёрсе, ох, сени талавур. Сен тувгъунча тувмай къалгъан бусанг деп айтма бола уланына. Аллагь рагьмулу деп айта. Тапгъан анасындан да Аллагь рагьмулу болур дей шо. Аллагьым яшыра, Аллагьым гече, 1000 керен, 100 керен сыйына. Аллагьу